Uch italat chan b'iil sqe as kam aq'on ni'an unpajte. In Lu' va tu yolb'al, pet va tu kaxhlan yol, pues in Pedro Raymundo. Ta'ntiixh sete as uch italat chan sqe kam i u yoxhib'ale' ve' at tzitza'. Uva' pues como Xo'l Chax B'aatz' vi' cuenta u alcalde b'ala qal cha tzan. Kajval alcalde unq'a pape' nital cha. At kan chu u b'axa alcalde u kajaye' ve' tu tenam ch'o' sti' cuenta. Jaq' kab'al u pap Xhe'le' chi no. Patz'in kab'al aake'. U b'axa alcalde ve' kajay, as u K'uy Ixaal ve' cuenta semsi. Vi' K'uchul Ch'im ch'o' sti' ve' cuenta, Vi' Kurus ta' chak sti'. Entonces, kajval alcalde tu Xo'l Chax B'aatz' uva'. Kajval alcalde a'e' ve' txakon chan ti' chan kam tal cha qaama chan o' ok ximol vi'le' va'. Kusa' chan ma kutiichil, pues, q'ila chu kajval alcalde, o maj ch'o'm q'a kam o, pues, mi ser nipal chan txakon skajval alcalde. O nasa' cha ma aq'on q'a kam tal aama, pues, aq'ila chu kajval. Nimal kuxh nitaq'on u kajval alcalde b'ayon. Ech chan kuxh taq'on u vitza' va' u Xo'l Chax B'aatz'e'. Ech chan ku ve't u vitza' vi'la, a' vitza' vi'la ve' Vi' Chapa. Hasta entonces u tatin u vitze' chi' ve' na'ytzan b'a, pues, casi tii tatin vitz. Ve' nital chu q'esla chaj aamae', pues, at chak b'a ve'. Ni tul inya' b'a at tu txaata' u yole', pues, ni tul chak chi' vatoj xe' u xe' tu ma'l, atik ma'l u tze' b'a na'ytzan tza'. At chan letra chi' vatz tze'. As kat el vixaj tze' sma't tze' tu ma't tenam as ma't taq' tze' ch'o'm. Kam kat ib'an ve'te', kat lej ve't unq'a tx'ol q'e mas ch'o'm pues niyatz'on chan unq'a tze' chi', mas niyatz'on nital chak, kat ul ichuk ve't chanaj, kat tzok ve't chanaj tze' b'a. Kat sotz ve't tal chu uva', pet tii tatin chu vitze' u Vi' Chapa. A' nitul uq'a nane' ve' vatoj tza' b'a. At tu txaa pues kat inya' q'ala'n ma't chame' chaake. Entonces kat itz'eb' u tajintxa as at ve't txumb'al ti' ve'te', at ve't sk'u'l kam tuche', pero cheel ye' ve't txumb'al ate como kat motx sotzsal uq'a ve' b'axa. Entonces vitza' pues tii tatin vitz at kan cheel va' skuvatz ve'te' pues at chan unq'a maestroe' ve' nichusun chan o at chan unq'a talintxa ve' nichus cha tib' pues merestel tu okoj texh chak sa' ve' ti' u chusb'alib'e' pues nika chan sk'u'l chak porque ntaq' ve't b'iil ech ku ve't b'axa tan mas tii tatin nich u vitze' na'ytzan. Ve' nital uq'a q'esla chaj aamae' ech ab'imale' qa'n ti' u vitza' va'. Uma't u vitze' vi'la as u Vi' Ab'ib'ale'. Pues a' tatin chan vitze' chi' va'. La kujaj cha maj kuyb'al b'aj ni tab'il chan, ni q'ajsan chan ku yole'. Ak xmol q'ajsamal yol cha pues ech tatin chan vitze' chi', vitz chi ni ab'in chan o ni q'ajsan chan ku correo ta' chan chak unq'a pape'. Kam kuxh nital taama chak o kam nital ta'n qaama cha chano b'a, maj ch'o'm kutiichil o kam b'o nital qaama pues ni kujaj cha tzi' yolon kat, ech tatin unq'a vitza' ta xtaq'on junun b'a yolon kat. Entonces, ech tatin unq'a vitze' va', oxva'l u vitze' at tza' pues casi nachb'al chitu' vi'la'. U cuenta alcalde vi'la' niqat qal as, y chome't u vitze' vi'la' u Chax B'aatz'e', sí pues, u Ab'ib'al, u Chapa, pues a' chome't u vi'la' Vi' Ab'ib'ale', pues tii tatin vitz kam kuxh b'o tal cho se taama, kam b'o qitz'ab'al chan yolon kat, kam kusa' cha. Kutiichil kujaj svatz. O nasa' cha q'al b'in axh loq' cham b'a tx'ava', kam tal chab' aama. O la lak cham akab'al, kam neetz'ab'al. Pues jajtu q'a vitza' tan ela kuxh taq'on vitz. Ve't ak xe' u sib'ie' b'an yolon kat, at chan chak junun. Entonces ech kuxh taq'one' por kam tal qaama pues ta qab'i cha este at chan chak va'. At chan chak at u problema. Qal b'en sti' va' ta. Ni ya tib' kan b'o pues kunach Tiixh pero jik chan chitu' pet ye'la kub'an chu va kunach cha Tiixh va'. B'a'n axh ta qal cha ve'te' pet qal tel b'a'n axh tu kuvi', qal jajub'ane' pues. Entonces at ta yolon kat u vitza' pero ech te kuval cha b'iil, la kuxo'nile' pet nqil ve't chalas mamala ch'ise', pero ojalá que ye' koj la txaq'ul chan vatz yolon kat. Ech kuxh uva' la val sete. Ta'ntiixh sete as uch talat chan sqe, ma at maj intxal ve' ni paleb'en unq'a yoxhib'ale' va kat tal i. Pues, ve' paleb'emal chume't ta'n va', pues, ta'ntiixh tan kat kuyolon chan tuk' qitz'in qatzik a vi'la, ve' kat eq'on kan va', ve' at chan chak tu cooperativa Coop Ixil, pues. Kat iloq' kan chak b'iil tu tx'ava' pues kat taq' chil kan chak b'iil litz'a', porque chuq'chun chan sti' o', vajb'al o' stiixh b'a tan, nim chame'te che. Ma at maj qitz'in qatzik ni xe'ya che va sichaj pues, ata' chamol pues, ata' cha ve't, kam b'iil kam b'at chame'te. Pero at chan ka't u q'a vile' ve', b'anel ta'n vile' ve', tu ti' kajaye' s-ile', aal chan kochb'il pet, ech ku't u K'uy Ixaale' tan a' yuuna ve'xh ve'te' ve', joch'el ve'te' a' chi', uch qok ve't stuul, txumleb'al chi tatin ve'te' pues. Ye'xh b'iil nilochon o' svatz, ku jank'al q'a vitze' vi'le' chi tatin chan u Vi' Ab'ib'ale' pues, qopel ve't ta'n máquinas, at b'en uva' tu juicio, ye'xhkam tzojpinal cho b'a sti', chame't ve' pajte Vi' Puk' Xu'ke' pues, también qopel ok tzan xe' tuule' ta'n chak, at b'en tu juicio pajte, ye'xhkam tzojpinale pues. Nu kutxumun chan sti' jit qetz b'a, jit o' va', a' kusa' ok koj la ka o' stuul pet, a' vitx'iib'al iq'ii u kutename' pues, ni ntele' pet a' ti' pues, a'e' ta' nitxakone', a'e' ta' ni aq'on u kutiichile', aq'on kujab'al chachano' b'a, aq'on kuskayil kuxh nitaq'e', a'e' ve' nu kutxumun chan sta', a'e' ve' paleb'emal ta'n unq'a tatin unq'a kuvitz chaq'ale'. Ta'ntiixh sete as la uch talat chan kam txumb'al vi' tename' aq'al uva' xo'ni chachajat unq'a yoxhib'ale' va' as la ok chan tichajat unpajte. Pues nimal kuxh b'ala qal cha b'a tan ve' nuqal chaj te chak pues, o' nuqul chan k'achon pues, a veces que nuqeq'o cha as kuch'ise' sqi' o nukuk'ach kan q'a. As u ji'axke nuk'achon as nuqeq'o sqi' tu kukab'al nuqal chaj te chak, uq'a nimal uq'a pape', qetzb'al stiixh pues, a' xk'on kan chak va', ti'aji desechable, nitaq' pasan chak tz'e' naj stuul, va' so q'a k'atx kaave' tza', ab'il chal josq'in tan, ye'xh b'in josq'in as nu kutxumun chan ta'n uva' tan ya. La kuxo'ni cha tan nitxakon b'a sqi' pues, a cha' tilpu chan yolon kat la josq'i, ab'il chal josq'in pues, anchil josq'in, q'a plástico ni kekan as nitaq' ve'te' ch'o'm, kam chik chi ve' tilone', ch'ixb'ax tilon kuvitz chaq'a, ye' nik'uche' va' nitxakon sqi', a'e' ve' ni aq'on kusaq'an, aq'on kujab'al chu, kam kuxh nukujaj svatz, pero unb'iil tan ye' nik'uche' va' nitxakone', pet ti'e' kuxh vale' ve' sqe, pero an kuxh o' b'a che nuqal cha sete, tan sete nech'oti che pues, qal chu sete, ojalá tab'i che uq'a qatin jank'al u tename', jank'al uq'a qitz'in qatzike', uq'a pape', uq'a nane', uq'a txul aama q'a la tab'i chak, si josq'i chak uva' tan ye'l uch k'onat kan chak, ech nitan ve' cha tatin chu nital va', pues, ye'l uch tatin chan chatz q'ab'arele tu uva' unpatat chak ve'. Nuk'a ve't tz'e' naj stuul ve't chak vatoj stuul, sotz chak u paav le', jetzb'el tib' chak tza' tan jit saachib'al uva' b'an yolon kat. Ech b'an ta'ne'. Ta'ntiixh sete as ech qab'i yuyelak pape', aq'ib' a tza' ti' unq'a ve', tokeb'al unq'a yoxhib'ale' ti' patarak. Uma'l u txumb'al nitaq' el u jejleb'al yolb'al K'uyk'umam Ixil.